Ee, foi, foi. Wɔye, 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 wɔye. Wɔye afi, wɔbule ŋshɔ. Amin, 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 amin. Oga ba, oga ba, oga ba, oga ba, oga ba. Moko, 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 efo. Hey, now. Okay. Ŋmɛnɛ naa, wɔbaabule ŋshɔ. Otsɔ gbɛ. Wɔbaabule ŋshɔ, mi nuu bo akula. Miyafee kusum lɛ, ni wɔkɛbaabule ŋshɔ. Naa tsile sɔŋŋ ni wɔsha kɛbashwie shi. Ni wɔ afi lɛ, eja kpakpa. Wɔ afi lɛ ni wɔbaaye lɛ, eja kpakpa. Wɔkpɔ wɔ afi lɛ. Aya daa nɛɛ ni tsile lɛ, ekome bo asha. Shi ni miyafee kusum lɛ, tsile lɛ, babaoo akɛba. Otsɛ kpɔ afi, kpɔ afi. Wɔkpɔ afi, ni wɔbaaye lɛ, afi lɛ eja ojogbaŋŋ. Nanu, nanu, nanu. Wala tsɛ, wala tsɛ kpaa yoo sɛɛ naa yoo. Ayoo naa kɛ sika wa sinya. Abɛ naa akɛ, ofee wala akɛ kɛ afɔ sɛi lɛ pɛ kusum fɛɛ mu. Aja Bosu. Aja Nyankomli. Aja Nyankomli, ni ja ka tsi sɔna. Mɛni ni wɔ dromɔ naa wo nyɛ ma gba bete. Namba ni mɔ naa akɛ shi, kɛ yi kula bo ɛ. Ana nɔ ko naa ma ya kɛ fee kusum. Wala tɛ kɛ sa ji bɛ ka mi ya mi ja tɔ ni. Kama kɛ ju mɛ jɛ wa ba yi ko. Mɛni wɔ kɔ a. Don bɛ. Agoo, wei. Agoo, agoo. Mɔ ba ye five ya wɔ ye. Agoo, Ataamɛi, agoo. Tswa, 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 manye aba. Tswa, manye aba. Ye wa fɛɛ wa gbi ko mi. E mɛni shi mɛ, mɛni shi so, ni ma so, na ma so. E yo wa bo kɛŋkɛlɛ, e ba jɔ wa dani, ni wa ni, ni wa bɛ fɛɛ ni, e bɛ jɔ mɔ, e manye, e mi. E na, bɛ kɛ bi o ji mi, e kɛ na ku fɔ sa. E lɛ nyɛ yi ku la bo, ni manye nyɛ fɛɛ ma kani. Ee, Nuumo Nyankomli, bo fɛɛ si, ee, baaye dani ko nɔ nu, ee, nɔ kɛ jɔɔmɔ nu ajɔ. Ee, Nadu, bo baaye ko nɔ nu, nɔ kɛ jɔɔmɔ nu ajɔ. Naa, kusum ni, kusum afeɔ. Kusum ni, kusum afeɔ. Lɛlɛ, mi bibioo nɛ, kɛ eta nɛ, ni ana abule ŋshɔ, akɛ tsile ba, naa kɛbaatsu nii. Naa, jɔɔmɔ afee wɔ nɔ, ee. Wala sɛɛ kɛtsɛlɛ afee wɔ nɔ. Wɔ hu, ee. Ena gbe. Ni wɔbaagbe naa, wɔbaagbe naa yɛ ati nɔ. Wɔteŋ mɔ ko yitso akagba lɛ, ee. Ni naa tsu wɔ, no wɔ tsu wɔ. Ni wɔfee kpɔtɔkpɔtɔ nɛɛ naa, nyɛwo akla nɔ aha wɔ, ee. Wɔje bu, wɔje nu. Wɔye mli nu, wɔkɔjii anɔ ajɔ. Wɔbla kpɛ ba tsu wɔ mli. Wɔkɔ hiɛ, ee, be mli enyɔ, ee. Wɔna futaa, efee agbli mɔ, ee. Tsu anɔ manye nu. Andili, akɛ owo ohiɛ nɔ, no kɛ ŋmla lu, ebe lɛ omɔ ohiɛ shi. Akɛ owo ohiɛ nɔ, no kɛ ŋmla lu. Aha, ni maka. Oya ka wa bo shi shi. Oya shi atsɛ, oya shi atsɛ. Ani na ko ale, ale ke. Aba, aba ŋgbɛ shi. Oba shi alo no shi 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 shi. No be te jamu. O be shi. Ashi atsɛ, atsɛ be te jamu shi. Mɛɛ shi ya? Mɛɛ shi ya? Enɛ, mɛni mafee nɔ ni akɛ mɛni mafee. Nɔ ni aflɔ kwa kɛba shi. Aflɔ. Ee, Nai. Nai, ee, Nai. Nai, ee, Nai. Naa wɔ naa bi ji wɔyi. Wɔbule ŋshɔ. Wɔba. Wɔkɛ tsile ba. Ŋmɛnɛ, ati ji wɔbule ŋshɔ. Ŋmɛnɛ naa wɔnyɛ wɔba. Wɔba. Naa ba. Yao, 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 yao. Aba. Lofɔ wɔya Klabatsa. Wɔbaafee, ni wɔ nɔ wɔfeɔ. Bianɛ mɔ ko bɛ. Ni wɔdamɔ shi yɛ. Wɔkɛ wɔ, owuɔ enyɔ. Ni wɔkɛba biɛ wɔkɛha bo. Naa, kɛ wɔkɛha bo nɔ, nɔ mɔ mi yɛ. Nɔ mɔ mi. Omɔ mi awɔ. Ni wɔsɛɛ akatsɛ, wɔtsu nii yɛ. Ni wɔya shia. Ni toiŋjɔlɛ ni yɔɔ naa kã wɔ. Wɔ mɛi ni wɔba biɛ naa, mɔ ko yitso akagba lɛ. Nɔ ko akafee mɔ ko. Kɛ wɔ naa bi kɔ sɔ bu ni sɛsɛ agbi amɛ lɛlɛ. Wɔto awuto ni ko ni bɛ tsɛ awu we. Kɛ wɔje bu, wɔje nu nɔ we. Wɔye mli nu, wɔkɔjii anɔ ajɔ wɔ. Wɔbla kpɛ ba su wɔ mi. Wɔkɔ yi efee mi enyi. Wɔna futaa naa efee agblemɔ ayi. Etswa nɔ ma ni tswa bla.